Snăn kâo hŏ čuê jing ti lĕ čăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê anak čư̆ čiăng Dega drei, hlăm klei khăp iêng, hlăm dôk tar ƀar lăn ala anei. Snăn hĭn hruê anei jing hruê 12, mlan tlâo, thŭn 2024, drei lŏ tuôm ƀô̆ mta dơ̆ng, snăn hlăm êwa angĭn, đăo Aê Diê hlăm klei mngač. Snăn. Snăn hĭn drei hriăm klei Aê Diê blŭ, ƀiă sĭt nik amâo mâo ñu ôh, ƀiădah ñu mâo mă sa kâo, ƀiădah dua kâo. Snăn. Hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč tlâo, hlăm 16, kdrêč tlâo, hlăm 36. Snăn si ngă ñu blŭ, ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čiăng Dega drei. Kyuadah Aê Diê khăp kơ diñu, leh anăn tơl ñu brei anak ñu mâo knŏng čô, čiăng kơ hlei pô đăo anak ñu mâo klei hdĭp hlŏng lar, hlei pô đăo anak ñu amâo mâo klei hdĭp ôh. Êlan 36 snăn, hlei pô đăo anak Aê Diê mâo knŏng čô mâo klei hdĭp, hlei pô amâo đăo anak Aê Diê mâo knŏng čô Aê Diê tŭ ngêñ kơ ñu nanao. Snăn. Ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čiăng Dega drei. Ƀiădah hlăm sĭt nik drei răk ti mâo klei tuč. Ƀiădah lač si ngă arăng klei bi hmô Aê Diê khăp, Aê Diê khăp leh jing ba. Snăn Yêsu hă, ƀiădah Aê Diê, snăn tơdah mă sa čô leh pia mâo ƀai ñu, pŏk êlan, akŏ ñu. Aê Diê khăp kơ mnuih lăn ala anei. Kyuanăn yơh, ñu tiŏ hriê Khua Yang Yêsu, anak ñu, mâo knŏng sa čô, trŭn ti lăn ala anei, snăn. Snăn yơh, sa čô, lăn ala anei, bŏ hŏng klei soh mrŏk, čhă ƀai, mđung mta. Snăn. Čiăng kơ mnuih, hlei mnuih čiăng đăo hĕ kơ anak Aê Diê mâo knŏng sa čô anăn. Srăng mâo klei hdĭp hlŏng lar, snăn. Drei bi mni lač jăk Aê Diê, Aê Diê khăp kơ drei. Khăp kơ mnuih ti lăn ala anei. Êlan anei sa čô Khua Yang Yêsu Krist. Si ngă Yang Yêsu Krist, hŏng Ama ñu Aê Diê, ñu luă gŭ, ñu gưt, săp Ama ñu mtă, săp Aê Diê mtă, Aê Diê Ama mtă. Snăn yơh, ñu hriê ti lăn ala anei, Yang ba, klei arăng čih leh, dơ̆ng mơ̆ng dŭm ta ară êlâo leh, Aê Diê khăp kơ drei, ƀiădah brei ƀiă ôh, ƀiădah Aê Diê khăp kơ drei dơ̆ng mơ̆ng, Aê Diê čuôt mnuih ngă soh ti war hĕ. Snăn, snăn arăng pia klei Aê Diê blŭ, klei bi mguôp đăo, ti mâo tlâo pluh dua păn trŭn, klei blŭ anăn jing klei blŭ ktrâo êlan kơ drei, čiăng drei thâo kral anak Aê Diê hriê ti lăn ala anei. Leh anăn dua, tlâo, leh anăn Aê Diê brei mâo klei bhiăn. Čiăng drei đăo kơ Aê Diê brei mâo klei bhiăn. Snăn. Snăn yơh, snăn hĭn, drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê lu jih ma. Bi ƀuh Yang Yêsu, ñu gưt kơ Aê Diê, leh arăng čih jăk ñu, arăng khăp čuh ñu, ñu amâo ngă sang mta kơ mnuih ôh, ƀiădah ñu ngă yang mta, bruă Ama ñu mtrŭn kơ ñu, mơ̆ng Aê Diê mtrŭn kơ ñu, ngă. Sa čô hlăm ñu ruă duam, mnuih djiê kiă hdĭp, nă, leh anăn bi êdah klei ktang ƀăng yang ñu, leh anăn bi čiêm 3000 čô, leh anăn 5000 čô. Snăn. Ƀiădah Khua Yang si ngă ñu mâo klei ăl mơh, Yang Yêsu ñu mâo klei ăl. Si ngă ñu ăl, ƀiădah drei ƀrư̆ mưč kơ sang kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Msĕ si hlăm trưng, hlăm êng đă anei, drei đŏk, đŏk bi kƀĭn, đŏk bi mguôp, đŏk klei knŏng mă yang, msĕ si sang yang Yuđa. Đa čhĭm nia, mdrông čan, đa ktrâo, đa djam, đa tăn, đa biăp, lu Khua Yang čăm rŭng prăng hĭ, sang Ama kâo, yơh, drei pŭk kdrêč, čăn Khua Yang. Snăn hĭn, Aê Diê ñu khăp kơ drei, leh hlei pô đăo kơ Aê Diê, Aê Diê khăp leh kơ drei. Ƀiădah jih bi phung ka đăo, ñu dôk hdĭp anei, mâo klei mĭn kơ Aê Diê khăp mơ̆n kơ ñu. Snăn ñu khăp ñu, ñu brei ƀĭng dua, ƀĭng năm, ƀĭng hrăm, ƀĭng ngă, ñu brei tăp mđơr. Wăt phung đăo, wăt phung đăo, khăp. Ƀiădah phung drei, drei khăp mơh hă, hdơ̆ng phung drei, hdơ̆ng phung đăo drei. Anăn Aê Diê lač. Aê Diê khăp leh kơ drei, drei diih ăt khăp mơ̆n. Msĕ kơ Aê Diê khăp leh ih hlăm Krist. Aê Diê khăp brei ñu brei Khua Yang Yêsu Krist. Snăn ƀiădah Aê Diê brei mơ̆ng drei, brei drei mâo klei bi khăp mơh hlăm drei. Snăn. Snăn yơh jih jang phung anak čô čan Dega, leh khăp kơ Aê Diê. Leh anăn arăng bi klă, drei mâo thâo săng, drei mâo thâo ƀuh, leh tui hriê, tui mông. Aê Diê bi klă drei, leh mâo mơ̆ng lu drei, leh ngă, msĕ arăng hĭn, drei ƀuh ayŏng adei, drei nao sang war ană, arăng krư̆, arăng ăl, arăng čăm, arăng hgĭn, leh ƀăng ƀăng war ană, drei tŏng khăp kơ ñu hă. Dah drei khăp, drei mă bruă, dah drei khăp, leh yan ta dôk arăng trŭn, drei mâo klei pioh mông ñu, leh wah lač kơ ñu, leh anăn ñăm ta bruă drei bi dah, drei mâo klei đru, hlăm ai tiê drei, ya hŏk hăng drei, snăn drei đru, drei tơgơ̆, mô̆ gơ̆, leh anak gơ̆, leh kăp djuê gơ̆, drei mâo klei bi đru, đru drei. Anăn yơh, hlăm Êphêsô 4:32. Brei ih khăp, hdơ̆ng kơ ih, msĕ kơ Aê Diê khăp leh ih hlăm Krist. Aê Diê ñu khăp kơ drei, brei Khua Yang Yêsu Krist. Leh djiê ti kyâo bi kal, tlâo hruê mlam, biă lŏ hdĭp, leh anăn bi wĭt ti dlông. Anăn, bruă mơ̆ng anăn, bruă mơ̆ng Aê Diê. Mă, wăt bruă Yang Yêsu, ñu gưt asăp kơ Aê Diê ñu mtă. Anăn drei hĭn ơ jih jang phung anak čô čan Dega khăp tian, hlăm phung đăo drei. Drei đăo leh kơ Khua Yang Yêsu Krist anak ñu. Ƀiădah brei drei khăp, hdơ̆ng drei, djuê ana drei. Khăp, leh anăn hdơ̆ng mnuih pô riêng gah drei, ăt mâo klei khăp mơ̆n. Msĕ si Aê Diê khăp leh kơ drei, drei Yang Yêsu. Ƀiădah drei đăo leh kơ Yang Yêsu, ƀiădah drei ăt mâo klei khăp mơ̆n, hdơ̆ng drei. Lu mnuih ñu lač kâo khăp Aê Diê, kâo đăo Aê Diê. Ƀiădah, đa mtô bi kƀĭn, đa kơ sa thŭn, đa dua thŭn mơ̆ng anăn ôh. Đa leh anăn sang jĕ giăm kăn kƀĭn, đăo Aê Diê, đăo Aê Diê. Ƀiădah, hlăm Aê Diê ñu, leh anăn mâo klei bi mŭt, ayŏng adei ñu, mă yang ñu, amĭ ama ñu, ti anôk ñu khăp Aê Diê. Mâo khăp Aê Diê. Ară anei hĭn drei ƀuh, ayŏng adei, mah yang drei, arăng krư̆, arăng tâo, đa 10 thŭn, đa 18 thŭn, đa 20 thŭn. Ƀiădah drei dlăng mâo kơ ñu hă. Ƀuh yơh. Kơ mâo klei khăp. Leh khăp, leh anăn Aê Diê ñu bi tŭ kơ drei. Leh anăn tuč, drei lač kơ phung đăo soh, phung đăo bi kdơ̆ng, leh anăn phung lač kơ, dah ngă bruă anăn leh, dŏng ƀon bĭt, snăn. Drei lač. Ăm ƀiădah ih đăo kơ Aê Diê. Mâo klei bruă bi dah yang khăp đăo snăn. Snăn drei đăo klei bi, bruă klei bi dah anei, bi dah mơ̆ng bruă Aê Diê, klei blŭ. Yơh klei đăo, đăo bruă klei bi dah mơ̆ng lăn ala. Hĭn, ñu thâo, kyâo bi kal, ñu lu kyâo bi kal. Ñu phŭn dô arăng pơ̆ng mnuih kyâo bi kal. Ƀiădah kyâo bi kal anăn mơ̆ng lăn ala, amâo djŏ mơ̆ng Aê Diê ôh. Ƀiădah Khua Yang Yêsu, ñu ti kyâo bi kal, Khua Yang Yêsu yơh jing kyâo bi kal mơ̆ng Aê Diê. Snăn kâo kơh mơ̆ng bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung dôk mŭt hlăm ƀuôn anei. Kâo bi mni jăk, Aê Diê lač jăk kơ ih, mŭt hlăm ƀuôn anei. Amen.